Ole dadi nggu, ta kalalaate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma da tarenge po ne li'ina Morida Moromba Yesu Kristu, minda kata madingi patulu pagata Awana Nyau Matua kata sambaya. Minda kata sambaya. Amama ane'na sorga dana, Morima Moromba Yesu Kristu, pamalangi lango takau o Ama, ne manowara mu tilu tole kama da matalu kie. O Amama ane'na sorga dana, mapande mo kaingge, na talu e mapakaruka go ate mu, mono mapakaruka kaina ate na ole ata pia ma. Lede ke pata papangeda ma, pata panewe ma, pata pakako ma ne na tole kama. O Ama, maparada kawiki na rosaga mu, mamadingia, ua opi ma di ngarakua na padoku padenga ma. O Ama ne sorga dana. Ebina ne Ama gai kama tada mono kama rengana we li'i manowara na lugulimagu. Yako mapande mana kata manailo. Gai kama puisia ma, pamapakako e, kama reka dekarage ne li'i manowara mu. Lima ge sabaya ma Ama. Oro ngarana Ana Mane mu, Moromba Yesu Kristu, pama papene ge sabaya ma. Amin. Ole dadi nggu, li'ina Morida parengeda ne lodo, ta deke wai ge wali buku renungan Wasiat ne katowana we nungguina we: Sabaya ge ne Indonesia. Ta deke wai ge wali na kitab Mazmur, kawukua 122 dana. Pakananda ne lodo, na Mazmur 122 mata a ka-6-na. Lungguna we li'ina Morida. Sabaya ge, gaina nggu kana maringi malala ge ne Yerusalem. Na ata a manowara nggu kana tole kandua. Ole dadi nggu pamanowara na Morida Moromba Yesu Kristu. Ta kalalaate anda, ne ba ata Indonesia wanda. Inda yodi waiki wa ata amangu papangeda, mala pandai lolo bana apa gai denga ngge ne kalalaate ba ata Indonesia wa. Na lua ngge paina denga we, kasupu wae ngge bana mua ngge ne manowara na barna we ne negara Indonesia. Tudana, na mua ngge manowara, orona na ata a korupsi, bana dadi we ia padou, ia padou. A kedu ne'e pandou papili wa ina, pa ata pa ama wa, taka na lua domo na ata a korupsi, dana mapandeki we, patawi katutu, atuba we ne pasalana. Ne nyawe bana marawi we ate dana na ata, bana manuka ngge, bana pangeda ngge, lapata ndai ki ngge kalalaate, mono pato'o poda, bahina we papangeda dana na. Ole dadi nggu, ne padou Yerusalem, ne nyawe wano pana talu pengue, bana dadi we ba pawaraka we, mono ba rembuta ngge ata. Yerusalem ba pawaraka we mono ba rembuta ngge ata, taka pakede pia bali we. Lango kahina kopo we, taka ne padou Yerusalem enga nyangge ba tiki we, ba padou mono wano angindi we we maringi we malala. Na pemazmur, na kondo ge papangedana, ana alina Mori kadou ngge ate papangeda bambengge mono manowara ngge ne padou Yerusalem. Ole dadi nggu, tasambaya kaido na ito, tuba na we ne tana wanonda, bangsa Indonesia. Noto ngge tasambaya kai ngge ne Indonesia. Taka tanduka wa'iki do na ne ia sambaya, bana lodo pedu ngge. Mono lolo domo ko budi sambaya ngge. Sambaya ngge ne tana wanonda Indonesia, wa'e ngge banda na beningo ngge, bata pangeda ngge. Ne lodo, na kondo da we ne papangeda, kata wali kalaki ate taka ngge, mono bata manowara ngge ne tana wanonda Indonesia, kata sambaya ngge. Minda kata sambaya di hida toko, ata pa ina ata pa ama, paboti kape, pa aila ngindi, a toro ngge ne tana wanonda Indonesia. Minda kata sambaya di hida ole atanda, duki ne bina, ne nda doupongge, tole ka atandina, ne tana wanonda Indonesia. Minda kata sambayangge ne padou pamanowaranda tana wanonda Indonesia. Amin. Minda kata sambayang. Amama ane'na sorga dana. Mamalangi o Ama, mapande bage, mono marenge bangge, makananu bangge nyaina li'i biamu, li'i manowaramu, a panunga mangga ne lodo. Ga' kinagu ka yame ana alimu. Ka yanganyage ba masabayangge ne tana wanoma, pamanowarama, tana Indonesia. Maparada kawi kina Ama, mapadege ne anggaina madenga ma, mala na talu e ba manda masabayangge ne tana wanoma Indonesia. Ina ko Ama, ko enga nyangge, ko nunga mangga. Ga' kinagu iya lodo, iya lodo, ka yanganyage ba masabaya di ngarakua na pa ina pa ama, paboti mu kape pa ai lengindi, a toro ge ne tana wanoma Indonesia. Ga'i be maringi we malala, kanduki ge ne ina Indonesia. O Ama, ne li'i manowaramu ta'e ko materana ma iya ata, iya ata. Mono kama puisia ma marekedekere ge tilu tole kama. Lima ge sabaya ma Ama, oro ngarana Ana Manemu Yesu Kristu, ba mapapenenge sabaya ma. Amin. Ole dadigu, nduka kina li'ina Morida parengenda ne lodo, da bula kangge like we, subscribe we, mono maparatungge barna ole nda wadeka. Ne bata paratungge ole kai bana pata talarangge ne li'ina Morida. Maringina.